قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تقاتلوا اليهود حتى يقول الحجر وراءه اليهودي يا مسلم هذا يهودي ورائي فاقتله. نہ دنیا سے، نہ دولت سے، نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد از خدا بزرگ تویی قصه مختصر. ای عاشقان حسن جمال محمدی، صلوا علی محمد و آل محمدی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. عزیزان محترم، منی واجہ و دوست و بزرگاں، منی قابل قدریں سامعیناں، اللہ ءِ لک لک فضل و کرم، اللہ ءِ وتی احسان انت کہ اللہ جل جلالہ عم نوالہ ءَ اے جمعہ بابرکتی روچا مارا شمارا وتی لوگا آورت و جمع فرمائینت۔ عزیزان گرامی، انتہائی خوشی گپیں، لائق و مبارک، صد تحسین گپیں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، 54 سال ظلم و زور، 54 سال ظالمی کہ ملک شام توکا حافظ الاسد و بشار الاسد قائم کتگت، الحمدللہ ہمے ہفتگ توکا ملک شام فتح بوت و آزاد بوت۔ ایشانی ظلم داستان سک طویل انت، من نلوٹیں کہ آ ظلم داستانانی قصہ ہم بکیں، لیکن مختصری بسمجھت کہ ملک شام وقتی کہ ایشانی دستا کپت تو اے ظالماں چیا کہ ہمے نصیری شیعہ انت، تو ایشانی عقیدہ و ایشانی ہر چیز الگ، تو ایشاں کجام وڑا ظلم کتا، کجام وڑا ناجائزی کتا، یقین بکن آ داستان مردم اشکنتیں، مردم عبرت کہ حیران بیت۔ اے سیدیانہ جیل ء توکا لکا چہ برز مردم انوشیں آزاد کتگ ات۔ جہلا ہما چیرے زیر زمین ظالماں اے مردمان قید کتا۔ ہچبر روشنی ایشاں پہ چم نہ دیستا، روشنی کہ ایشاں جتا، اے گھڑتگ انت، کوکار کتا ایشاں، اے پیمیں ظلم۔ جنین آدمانی الگ ظلم، مردین آدم الگ ظلم، 50 50 سال نوجوان جیل بوتگ، نوں ہمشی آزاد بوتگ۔ یعنی ظلم داستان انتہائی ظالمی کہ ملک شام توکا 1980 ء حافظ الاسد حکومتی قائم بوت، سن 2000 ء مرت، پدا ایشی چکے حکومتی قائم بوت، ہمشیں 2024 ء تتک و شت روسا، ہمود روسا پناہ دات۔ اے درو روسا وتارا ہمدا انوال کتگت اور مسلمانانی سرا چچو ظلم و چچو ظالمی بوتگت۔ لیکن یاد بدارت، جہاد وقتی کہ بیت انت، تو جہاد یک فتوحاتی، مجاہد پاد بیت انت، آ یقیناً بلائیں بلائیں طاقتانا نیست و نابود کنت۔ اے بلائیں حکومت، اے بلائیں قوت چہ پیمر، چو ریکے دیوار پیما، چو ریکے کوانی پیما بوت۔ تو انتہائی بلائیں خوشی گپی، ہمینچو مردم خوشی بکاں، ای کم انت۔ اللہ پاک ء بلائیں یک زبردستیں فتحی نصیب کت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہما زمانہ پیشن گوئی فرمائینتگ ات۔ یہ جو ابواب الفتن، فتنانی جو حدیثاں، آنی توکا یہ ہمیشہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم شام اور فلسطین وغیرہ اشانی واسطہ دعائے خیر کتا۔ تو یاد بدار ای چیزا کہ ملک شام کہ گشگ بیت، ملک شام توکا یعنی کہ سوریا، لبنان، فلسطین، اردن ای درو مان ات۔ ای رندا پدا 1990 آ ظالم فرانس و انگریز اشانا تقسیم کت اور ہر یک ملک آرا الگ نام دا، اشانا الگ حصہ کت۔ اور ہر یک ء را جدا جدا حکومتی دات، مسلمانان تقسیم کت، ورنہ سلطنت عثمانیہ تک کہ درو یک بوتگ انت۔ مسلمانانی کجام طاقت جندے مسلمان ظالماں غداری کت و درسے کار کت۔ انگریز ء را ساتھ دات، وتارا وت پروشت، وتارا تہون تہون کت، وتارا ٹکر ٹکرانی توکا کت۔ پدا ہمے انگریز مسلط بوت تی ملکانی سرا، وتی، یعنی کہ ہما چاہنے والا آئی حکومتی دات انت، وتی خواہش مطابق حکومتی نادینت انت اور خوب منا و ترا ہر وڑا لوٹت، تعلیمی لحاظا، مالی لحاظا، اخلاقی لحاظا، شعور لحاظا، ہر لحاظا ای ظالم منا و ترا تباہ کت۔ انگا مئے توکا بازیں ملک نہ سمجھنت، نہ سدرنت۔ حکومتی لالچا بس ہمیشانی رندا کپتگنت، ہمیشانی مطابقا وتی زندگی گوازینگا انت۔ تو منی عزیزاں، مسلمان عزت وتی دین توکا انت، وتی جہاد توکا انت۔ مسلمان عزت وتی اصولانی توکا انت، وتی قانونانی توکا انت۔ اللہ جو قانون داتا قرآن شکلا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تشریح کتا حدیثانی شکلا، مسلمان بقا صرف قرآن و حدیث توکا انت۔ مسلمان ء را دگہ ہچ بقا نیست۔ ہمینچو تو یہود و نصاریٰ رندا کپے، ہمینچو ذلیل بے، بلے کدی بھی تو سیدھا نہ بے، نہ سدرے۔ زندگی بھر تو سکون نہ بے اور مرگا چی بعد وہ گنتر عذابا تو گرفتار بے۔ تو لہذا اللہ کہ منا و ترا وتارا داتا، ضرورت چی کہ من تو آنی دنبا بکپاں۔ منی تی بہترین عدل نظام انت، لیکن منی تی عدل نظام را آئی اچو کتا، وتی دستا کتا۔ سمجھتے نا، وت ہما چلائینگا انت، وت ہما یعنی کہ مارا رد دیگا انت، تو مئے سجیں سائل و وسائلانی سرا قبضہ کتا۔ اے پوری انڈیا ءِ توکا اتک و پورے ہندوستان ءِ سجیں، مطلب اشیں کہ مالانا، سجیں قیمتی چیزانا برت، وتی ملکا شفٹ کتنت اور ہمیں لہتی مردم وتی امریش داشت و امانا بس خوب دات کہ شما حکومتی کنے، من شمے پشت پناہ اوں۔ تو بہرحال قرآن و حدیث منا و ترا ہمیشہ ہمیں گپا جنت کہ وتی جہاد ءِ گوما بجڑت۔ تو مرچی من ملک شام ءِ فضیلت ءِ متعلق انشاءاللہ منی موضوع انت۔ ملک شام کہ فتح بوتا، نو دیما انشاءاللہ فتوحاتانی دروازگ، نو دیما انشاءاللہ مسجد اقصی آزادی، نو دیما انشاءاللہ بزگیں فلسطینیانی، انشاءاللہ فلسطینیانی، انشاءاللہ بزگیانی دور ختم بیت۔ چیا کہ اے کفر چاری وقتی کہ جہاد پاد اتکا، جہاد کہ بوگا انت، گڑا پدا آ زان کہ نو من چی کنگی انت۔ جہاد کہ نبی آ وتی دلیگن کنت۔ نو انشاءاللہ اے اچو بیت کہ آئندہ مستقبل انشاءاللہ مئے مسلمانانی سرا جو ظلم بوتا، انشاءاللہ نو آئی اختتام انت۔ تو برحال رب کائنات فرمائنگا انت، اے آیتانی توکا صاف معلوم بوگا ایں، اگر تو جہاد نہ کنے، اگر تو اللہ ءِ راہ ءَ وتی جان ءَ قربان نہ کنے، اللہ ءِ راہ ءَ وتارا قربانی نہ دیے، قربانی واسطہ پیش نہ کنے، گڑا زندگی ذلت ءِ توکا گوزیت۔ وقتی کہ تو جہاد ءِ واسطہ پاد کائے، اللہ ءِ وعدہ ایں کہ من تئی مدد کنیں۔ اللہ گوشی تو پاد آ منی راہ ءَ جہاد ءِ واسطہ تاکہ تئی من مدد بکیں۔ سمجھتے نا؟ نو کہ تو پاد کائے، دیما اللہ ءِ مدد تئی گوما گون بیت۔ کے سوچت کہ بلائیں حکومت بشار الاسد، اے ظالم ءِ 54 سال حکومتی چو ختم بیت؟ کے سوچت؟ کسا نہ سوچتگ ات۔ لیکن مجاہد کہ پاد اتکا، دنیا گندگا چی بوت۔ تو اللہ پاک قرآن ءِ توکا فرمائنگا انت، صاف صاف منا و ترا اللہ پاک فرمائنگا انت کہ وتی جہاد ءِ توکا حصہ بزورت۔ جہاد ءِ وتی شوقا بدارت۔ جہاد ءِ توکا اگر من تو حصہ نزوراں، تو یقین بکن کہ منی تئی واسطہ کوئی خیر نیست۔ اگر من تو جہاد نہ کناں، منی تئی واسطہ ہچ وڑا عزت و شرف بوت نہ کن۔ چیا بلوچی ءَ گپے جناں، گوشی وپتگیں مرد ءِ میش نر و کاریت، اور یقینی گپے۔ ہر کجام مردم گوشی کہ من وپتگوں، من ءَ عزت برسیت، وپتگیں مردار زاناں کجام روچ عزت رستہ کہ باری تئی ببیت۔ ہچبر وپتگیں مردمار عزت نہ رسیت۔ تو اللہ پاک فرمائنگا انت، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، یاد بکنے ہما ٹیم با، ہما زمانہ، ہما گپا، وقتی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام وتی قومارا گوشت، يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، او منی قوم، یاد بکنے اللہ ءِ ہما نعمتاں کہ شمے سرا استنت۔ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ، وقتی کہ شمے توکا انبیاء جوڑ کت، بلائیں سلسلہ شمے واسطہ نبیانی، حضرت ابراہیم ءَ چی بگرے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک یک بلائیں سلسلہ بنی اسرائیل سرا نبوت ءِ۔ اللہ پاک ءَ چونیں بلائیں سلسلہ شمارا داتا۔ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا، اور شمے توکا ہمے نبیانی تہا بادشاہ بھی داتا۔ حضرت داؤد بادشاہ، حضرت سلیمان بادشاہ، دگہ ہم بازیں بادشاہ گوستا۔ اللہ چیچو انعام کتا۔ وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، شمارا ما دات کہ جہان ءِ توکا کسارا نہ داتا۔ شمے سر ہمینچو فضل کرم کتا، ہمینچو احسان کتا، شمے واسطہ ہمینچو فراوانی کتا، ہمینچو شری کتا کہ جہان ءَ کسی سر اے وڑ شری نہ کتا۔ یعنی ہما دور یا گوستگیں دوراں انچو کہ شمے واسطہ کتا، انچو کہ شمارا داتا، انچو کہ شمارا اللہ پاک ءَ مطلب انعامان توکا کتا، اے بلائیں احسان انت، بالی شما شکر گزاری بکنت۔ نو حضرت فرمائنت، او منی قوم، يَا قَوْمِ ادْخُلُوا الْأَرْضَ الْمُقَدَّسَةَ، او منی قوم، برون مقدسیں سرزمین سرا، یمی سرزمین کہ بیت المقدس انت، یمی سرزمین کہ اودا اللہ پاکا چونی بلائیں شان داتا ای جاگارا۔ مقدسیں سرزمین توکا برونت۔ اللہ ای زمین شمے واسطہ کتا، پشتا مکنزت، پشتا متچت، مترست۔ اگر شما پشتا بکپے، پشتا بترسے، پشتی نیمگا بروے، گڑا شما درو خسارے توکا بیت۔ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ، گڑا شما خسارے توکا بیت۔ نو اودا عمالقہ قوم آباد ات فلسطین سرزمین سرا۔ یعنی مقدسیں سرزمین سرا، دومی لفظانی توکا ملک شام سرا۔ اے ملک شام انت کہ انو ٹکر کتا انگریزاں، ورنہ اے درو ملک شام نبیانی سرزمین۔ اے درست نبی اکثر یعنی کہ ملک شام توکا آباد بوتگن۔ تو ملک شام نبیانی سرزمین انت۔ اودا نبی مدفون انت، اودا وحی اتکگ انت، اودا اللہ ءِ کتاب اتکگ انت۔ ملک شام ءِ توکا حکومتی کت حضرت داؤد، حضرت سلیمان۔ ملک شام ءِ توکا چونیں بلائیں اسلامی قوت بوتا، اسلامی طاقت بوتا۔ مرچی ہمے ملک شام عمالقہ ءِ قبضہ ایں، کافرانی قبضہ ءِ توکا ایں، کافرانی دست ءِ توکا ایں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اشانا جنجوڑینت کہ ای وڑ مکنت، برونت ملک شام ءِ توکا، برونت ارض مقدسہ ءِ توکا کہ اللہ منی گما وعدہ کتا کہ شما جہاد ءَ بروت، شمارا ای بگندن تچنت، ای وعدہ بوتا، شمارا بگندن تچنت۔ لیکن ظالماں وتی نبی ءِ گپارا تک بھروسہ نہ کت۔ نبی ءِ گپارا تک۔ چی گوشتش؟ قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين۔ گوشتی، او موسیٰ، کہ اودا بلائیں تھندیں قومی ہستیں، ظالمیں قومی ہستیں، اودا بلائیں جنگجو ہستن، جبار ہستن، ظلم کنوک ہستن، بلا بلا ہستن۔ اودا موش کتا کہ عمالقہ بلا بلا انت۔ سک جننت، ظلم کننت۔ حضرت موسیٰ گوشگائیں، منی اللہ منا گوشگائیں کہ شما صرف برو ءُ دروازگا داخل بے، بس ختم، آ تچنت۔ گوشی نہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ءِ گپارا اشاں دروگ بند کت۔ وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، ما چو نرواں اودا، ما ملک شام ءِ توکا قدم ایر نکناں تاکہ مارا معلوم مبی کہ آ وت تتکگاں، وسرا وت تتکگ، ملکی یلہ دات۔ یعنی آ کہ وت تچان رواں، مارا تو بیا گڑا گڈ نیوز بدے کہ آ تتکگاں، نو بیایت ملک شام ءِ توکا۔ یعنی ای وڑیں مردم ات، ما ہچ نہ کناں، آ تچان گڑا ما رواں، ما نو داخل بیں۔ تو حضرت موسیٰ سک ناراض بوت۔ تو ایشاں چونیں یعنی کہ بیہودیں گپ جنگا انت۔ گوشگا اتنت، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون۔ اگر ما صحیح بوتاں کہ آ تتکگ و در اتکگاں، گڑا ما داخل باں۔ تو حضرت موسیٰ ءِ ناراضگی بحق ات۔ حضرت موسیٰ یکدم ناراض بوت۔ اور دو دگہ حضرت موسیٰ ءِ دوست اتنت، یکی یوشع بن نون اور دومی گوشنت کہ حضرت ہارون، چیا کہ حضرت موسیٰ ءِ گوما گون ات، گوں نبی ات پدا۔ حضرت یوشع بن نون پدا رندا نبی بنت۔ تو آہاں قومارا ہکل دات، قومارا سمجھائینت، حضرت موسیٰ علیہ السلام ءِ گپانی تشریح کت۔ آہانا گوشتی، قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون۔ گوشتی، یقین بکنت، بھروسہ بکنت، انچو کہ شما دروازگا بپترت، بس شما غالب ات۔ کفر تچی، کفر دم دبا کر تچی، بس صرف داخل ببے۔ کافر مثال یقین بکن، موکوئی کدو مثال انت۔ موکوئی کدو تی لوگا بندی، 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 چتاگی سجیں کونانگی، آ دلا گلے کہ منی مضبوطی حکومت تی، بلے اگر تو یک پشکی بزورے، روپکی بزورے، یک یعنی کہ تو لٹی بزورے، چیزی بزورے، انچو تو جنان بکن، دمان ایشی لوگ ختم، دمان ایشی لوگ صاف بی، الاس بی۔ بچار پدا موکو انت چون تچاں۔ کافر ہمیشہ یاد بدار موکو انت، لیکن کافر کرا، موکو کرا کہ تو ترسے، ظاہر ہے کہ آ پدا گڑا دلیر بی، ظاہر ہے گڑا آ پدا گوشی منو نو من، منی کرا ای ترسگا۔ تو ای بزرگاں، ای اللہ ءِ بندہاں، حضرت یوشع بن نون و حضرت ہارون علیہ السلام، اشان نصیحت کت کہ مکنت چو، چو مکنت، موسیٰ ءِ گپا گوش بدارت۔ وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اللہ ءِ سرا بھروسہ بکن اگر شما مومن ات۔ نو چی وشی؟ نو گنتر سخت بوتیں ظالم۔ ای ظالمیں یہودی گنتر اشان سختیں جواب دات۔ قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها۔ او موسیٰ، ما ہرگز ہچبر نہ رواں۔ او موسیٰ، ہچبر ما شہرا نہ پتراں، ہچبر ما نہ رواں تکی ہمودایاں۔ فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون۔ تو تی رب برو اشاں مڑے، ما ندارہ چارا۔ یعنی موسیٰ را گوشگیں تو تی رب بروے جنگ کنے، ما ندارہ چارا۔ نو موسیٰ علیہ السلام شدید ناراض بوت۔ یعنی ای گپ ظاہر ہے کہ پیغمبر گما ای وڑ مردم کن۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمائے، قال رب انی لا املک الا نفسی و اخی۔ یا اللہ، من صرف وتی، وتی برات ذمہ داراں، ہارونی۔ دگہ من کسی ذمہ داری یعنی کہ من زرت نہ کہ، یا اللہ، فافرق بیننا و بین القوم الفاسقین، جدائی بکن منی و ای فاسقیں قوم درمیان۔ ای درو فاسق انت، جہاد چی ترسگاینت، ای جہاد چی خوف زورگاں، ای فاسقیں مردم۔ تو اللہ پاک پدا چی کت؟ سزا دات۔ یک علاقے، وادی تیہ ئے گوشنت۔ ہمیدا اللہ پاک اشانا بغیر دیوار، بغیر کمرہ وت جیل کتنت اللہ پاکا۔ انچو جیل کتا، ادا چی درتکش نکو۔ بچکر، بچکر، پدا ہما جاگا۔ برو، برو، پدا بیا ہمیدا۔ اللہ پاک انچو سرگردان کتا، چمی ٹکرا چی درتکش نکو۔ 40 سال تک اللہ پاک اشان جیل کت، 40 سال تک۔ رندا پدا اشاں چارے دگہ وڑ نی، نو مارا گڑا لازم جہاد کنگی انت۔ پدا آ دور حضرت یوشع بن نون دور، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون دوئیں وفات بوتا ہمیں وادی تیہ ءِ توکا۔ نو پدا ہمیشیں حضرت یوشع بن نون اشانا برت، گپ ہما ات کہ 40 سال ساری ات۔ انچو کہ دروازگا داخل بوتا، قوم تھت چہ ترسا۔ 40 سال ساری پشتینا ہمیں چیز ات۔ وعدہ اللہ ہما ات۔ لیکن ای ظالماں وتی سر ظلم کت، جہاد نہ کت۔ تو اللہ پاک 40 سال تک اشانا، یعنی کہ ہمیں وادی توکا پریشان کت، سرگردان کت۔ تو اللہ پاک بلوٹی من جیل کئیں، تو اللہ پاک انسان آرا بغیر کمرہ و بغیر در و بغیر دروازہ، بغیر چیزاں بھی جیل کرت۔ تو اللہ پاک فرمائنت، شمے واسطہ 40 سال تک من حرام کت کہ شما ملکا برویت۔ 40 سال اشانا جیل دت۔ 40 سال تک یعنی کہ زندان بوتاں، جیلا بوتاں۔ اور پچین جاگہی اللہ پاک جیل کتنت۔ تو منی عزیزاں، جہاد کہ بیت، آئی برکات انت۔ نو مردم دلا گوشی، ای مجاہداں شام ساری چہ جہاد نہ کو، بل ہر چیز یک ٹیم بی۔ نو ایشاں کہ انو ہمت کت، اللہ پاک ای بشار الاسد آر انچو کت، بتچ، ایشی جندے قریبین جو یک مردمی دستا کپتا، ای سکیں بلائیں ایشی ظلم کتا، ظلم انتہا کتا، ایشرا ٹنگتیش، ایشرا پانسی و پاویش دات۔ بشار الاسد دستا بکپتی، ایشی وتی حال زانتگت، بلے تھت کو شت، سمجھتے نا، روسا چا کہ ہمیشہ مسلمانان نقصان دیو، ایوڑی ٹیم با ایوڑی مردمان پناہ دیو۔ یاد بدار، ہر ظالمے یک روچے انجام برا بیت، ہر ظالمے۔ ظلم ظالمارا روچے نہ روچے سرا کپیت۔ ظلم ظالمارا روچے نہ روچے سرا کپیت۔ تئی روک کتگیں آس تئی جندے درا کپیت۔ مرچی کشے تو گونڈل و زالبول و بیوساں، بوجیگ تئی ہم پرشتگیں باندا زرا کپیت۔ تو اللہ پاک اشانا یعنی انچو ذلیل کت، بازین اشانی توکا کشگ بوت، بازین ہمیشانی پدا اعلان کت معافی ہے۔ سمجھتے نا؟ ہر کس کہ وتی اسلحہ جمع کارا معاف ہیں۔ چہ مسلمان ظاہر ہے کہ ظلم نہ کنت، ایشاں جو کتگت۔ ایشاں آ ٹیما کہ حکومتی گتگ ات، مسجد ء اسپیکر چالو کت و اللہ دور چہ ساعت ایشاں جنین آدمانی گوما بدسلوکی اور ریپ مسجد ء توکا کت۔ تو جنکاں وتی پتانا گوشت کہ مارا شما وت بکشے، چچو پتاں وتی دستانی گوما مجبور بوتا، چے کنے؟ لوگ پہ لوگ کیت و عزت لٹگا انت، لوگ پہ لوگ کیت و پت و ماتانی مردمانی دیما عزت لٹگا انت، ای وڑیں ظالم بوتگ۔ تو اللہ پاک ء اے ظالماں چی امت ء را نجات دات۔ انشاءاللہ نوں اشانی آہگا چی پد نوں اسرائیل زان کہ منی چی حال انت۔ انشاءاللہ مستقبل میگ و شمے انشاءاللہ خیر انت اور مستقبل انشاءاللہ اے ظلم ء جو داستان بوتگاں انشاءاللہ اشی خلاصی انت۔ تو عزیزان گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ء دعا کت۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرمائنیت، واجہ دعا کو، اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا، اللہ ملک شام، ملک یمن سرا برکت بدے۔ صحاباں گو، یا رسول اللہ، تو مئے نجدے واسطہ دعا نہ کت؟ یعنی جو سعودی علاقہ حجاز شر نجد گوشن، وفي نجدنا، اللہ رسول پدا فرمائیں، یا اللہ ملک شام، ملک یمن آرا برکت بدے۔ مردماں پدا گو، واجہ تو نجدے واسطہ دعا نہ کت؟ سے رند انچو بوت۔ تو اللہ رسول فرمائیں، هناك الزلزال والفتن وبها يطلع قرن الشيطان، کہ ادا زلزلہ کایاں، فتنہ کایاں، شیطان کانٹ ہمدا در کاینت۔ تو یقین بکن، مرچی شیطان کانٹ در اتکگ انت۔ ہما سعودی کہ اسلام مرکز انت، مرچی اودا ناچ و گانا انت، مرچی اودا بے پردگی انت، مرچی اودا سر عام پردہ ختم کتا، حکومت نیمگا چی کہ پردہ ضرورت نہ انت۔ نو جنین آدم بالکل بے پردہ، یعنی چکرت کو، یا کہ پردہ کار منع نہ کنا، بلے نو حکومتی سطح پردہ حکم نہ انت۔ نو یعنی کہ دنیا ناچو و دنیا جنین و دنیا ہمیں فنکار وغیرہ لوٹائنا، بلائیں سینما بنائینتا مکہ توکا، مستریں سینما گوشی دنیا توکا، مکہ توکا۔ یعنی مکہ ہمیں وڑیں جاگہ یت، ای مکہ مدینہ لائق و ہمیں وڑتا کہ تو اودا ای وڑیں کار و کردار بکنے، لیکن چی بس نو شیطان کانٹ در اتکگ انت، صاف ظاہر ہے۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشانی واسطہ دعا نہ کت۔ اللہ رسول شام والانی واسطہ، یمن والانی واسطہ دعا کت۔ یقین بکن، اسرائیل آرا ہمیشہ چی ترسیت۔ سمجھتے نا، شام و یمن چی ترسیت۔ اسرائیل آرا بازیں ہستاں کہ ایٹم بمبانی مالک ہیں، اسرائیل آرا آنچی کوئی خوف نہیں۔ سمجھتے نا، زان کہ ما اشانا وتی شکنجہ توکا کتا، وتی دستا کتا، زانت۔ تو بہرحال اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کت۔ یک صحابی اتک، یا رسول اللہ، نو امن انت۔ یکیا گوشتا کہ نو گوڑا دارگ ضرورت نہیں، نو زہم و اسپرانی ضرورت نہیں، نو سلاح ضرورت نہیں۔ لا جهاد، قد وضعت الحرب أوزارها، جنگ ختم بوتگاں، ملک فتح بوتگاں، ہر نیمگا اسلام ہی اسلام انت، ہر نیمگا توکا امن ہی امن انت، نو جہاد ضرورت نہیں، وتی گوڑاں بہا کن، وتی اسلام بہا کن۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض بوت۔ فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چو نشت دیم پہ دیما، یعنی چو تکات یا کہ چپیم، یعنی واجہ سیدھا چو نشت۔ واجہ فرمائیں، دروگ بست اشیا۔ ای دروگ بندی، ای دروگ بندگائیں۔ الآن جاء القتال، جنگ و نو بنت۔ جنگ نو شروع بوتگنت، جنگ آئندہ بنت۔ ولا يزال من أمتي أمة يقاتلون على الحق، منی امت توکا یک جماعتی ہمیشہ حق سرا مڑیت، حق سرا بیت، حق سرا تہا یعنی دی زندگی گوازینیت۔ ويزيغ الله لهم قلوب أقوام، اللہ پاک قومانی دلاں، مطلب اشیں کہ چانچی ترس دنت۔ مخلوقاں، کافرانا، ظالمانا ترس بیت چرانچی۔ اور منی امت توکا جہاد بی، حتى تقوم الساعة، یہاں تک کہ قیامت بیتی، وحتى يأتي وعد الله، یہاں تک کہ اللہ وعدہ بیت۔ اے گوڑانی پیشانی توکا خیر ماں، یعنی جنگ و جہاد توکا خیر ماں، إلى يوم القيامة تک، قیامت تک۔ جہاد توکا خیریں۔ وهو يوحى إلي أني مقبوض غير ملبث وأنتم تتبعوني أفتادا۔ اللہ رسول فرمان، منی سرا وحی کنگ بوتا، منی سرا یہ گپ گوشگ بوتگنت، منا یہ گپ اللہ نیمگا چی حال دیگ بوتگنت، یعنی منی سرا وحی بوتا۔ کہ شمے سرا مطلب اشیں کہ پریشانی کپنت، شمے سرا مشکلات کپنت، سمجھتے نا؟ شما کہ اتباع کنے، جنگ کنے، جہاد کنے، گڑا شمارا فائدہ بی۔ بلے منا ای بھی گپ گوشگ بوتا کہ شمے توکا پدا وت ما وتا شمے یکی دومی گردناں جنت، شما وت ما وتا کشت و کوش کنت۔ يضرب بعضكم رقاب بعض، یکی دومی گردن شما جنت۔ وعقر دار المؤمنين الشام، اور ملک شام مومنانی پناہگاہ بیت، ملک شام مومنانی مرکز بیت، جہاد مرکز بیت۔ اور ملک شام اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پدا تعریف فرمائنت۔ اور واجہ پدا فرمائنت، من وابی دیست کہ منی سرجاہ چیرا یک ستونی درت، پلری درت، ای پلر روشنا بو، ای پلر شت ملک شام توکا روشنائی پیلائنت۔ اے پلر ہمود شت ملک شام توکا، اور ملک شام توکا فتنہ باں، ملک شام توکا جنگ و جدل باں، بلے ملک شام اے جنگ و جدلاں کنٹرول کت اور وتی جہاد برکت چی آ وتی سجیں مطلب اشیں کہ چیزانا آخر کہ وتی بیرنگ گرت۔ تو واجہ یعنی ملک شام مردمانی تعریف کت کہ ملک شام توکا اے چیز بنت۔ واجہ فرمائیں، قیامت نیت تاکہ ملک شام توکا جہاد مہ بیت اور جہاد ء تئی فتوحات مہ بیت۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گپ بچار، چچو برابری اتکگ ات۔ واجہ فرمائیں، طوبى للشام، شام والانا مبارک بیت۔ فقلنا لأي ذلك يا رسول الله، ما گو یا رسول اللہ، کجام گپ وجہ چی، کجام چیز و کجام خوبی وجہ چی ملک شام آرا؟ تو فرمائے نگا کہ مبارک بیت۔ واجہ فرمائے، لأن ملائكة الرحمن باسطة أجنحتها عليها، چیا کہ رحمان فرشتہ وتی بانزلا ملک شام توکا چیرگیج انت۔ رحمان فرشتہ وتی بانزلانی چیرگیجوک انت۔ ملک شام توکا یعنی کہ رحمان مدد انت۔ تو بچار موسیٰ قوما جہاد نہ کو، چیچو سال بزگ ات۔ انو ای بشار الاسد کہ سن 1980 ات کہ اگر آ ٹیم جہاد بوتے، سوال پیدا نہ بی کہ انچو ٹیم تک ظلم بچلتے۔ اگر آئی چک ہمیں جو بشار الاسد ہے، ایشی اگر دور حکومتی چی جہاد بوتی ملک شام توکا، شام توکا جہاد بوتا، بلے آ مطابق نہ بوتا جو بوگ لوٹی۔ نو الحمدللہ یک بلائیں چیزے گوما، بلائیں یک طاقتے گوما، یک ہمتے گوما جہاد بوت۔ اور یہ جہاد کہ چی وجہ چی بوت؟ غزہ مسلمانانی سرا ظلم۔ غزہ مسلمانانی سرا ظلم، اودے مات و گہارانی سرا ظلم، اودے کماشانی سرا ظلم۔ مسلمانان دیست، مجاہدان دیست، اہل شام دیست، اہل یمن دیست۔ ظالم اسرائیل اسپتالانی سرا بمباری کنگائیں، ظالم اسرائیل تمبو و خیمانی سرا بمباری کنگائیں، ظالم اسرائیل مسجدانی سرا بمباری کنگائیں۔ کجام دنیا توکا کسیا جنینانا جتا؟ کجام دنیا توکا گونڈلانا جتا؟ دنیا توکا کدی چیز بوتا کہ کماش و پیری کے جتگا؟ مجاہدان چارت، مسلمانان چارت۔ ہائے ہائے، تباہی بربادی پادائے۔ تو غزہ جہادا، یعنی اسرائیلا، منا و ترا ہمیشی شمیانی وجہ چی، ہمیشی ظلمانی وجہ چی اللہ پاک منا و ترا ہمت دات۔ یقین بکن، ما و شما بلی دا نشتگی۔ اگر گندے راہ بوتی، گندے وڑ بوتی روگے، خدا قسم لاکھوں مردم شتگت۔ اے مسمجھ کہ منا تا رڑانے من تو بزگ۔ ورنہ کجام مردم کہ آئی دل غزہ مسلمانانی واسطہ، فلسطین مسلمانانی واسطہ نہ سوچی، برے تو منا بگوش۔ ہر مسلمان دل سوچیت۔ تو ہمے چیزا مسلمانانا پاد کت۔ اور یاد بدار، اے پاداہ گوں پاداہگا انت۔ ترا معلوم انت، تنگ تک اسرائیل چچو ٹینک، چچو آئی بلائیں بلائیں، مطلب اشی کہ مشینری، چچو آئی قیمتی اسلحہ و فوجی بگر بدار تباہ کتگاں۔ الحمدللہ ما سے مجاہدہ کئیوں گرفتار کتگاں۔ اسرائیل ستیاناس انت، بلے اسرائیل آرا امریکہ و برطانیہ گوشنت، ما تی پشتا گون انت، تو غم مکن، ما تی پشتا گون انت۔ انشاءاللہ تو بلی پشتا گون ئے۔ نصر من اللہ و فتح قریب۔ آ روچ دور نہ انت۔ یک روچے دو گونڈواں، اے دیریں گپی، مود ساتیاں گوشتگا کہ من شعر بستہ، دو گونڈواں کسانی، یکی 4 سالی تقریباً، دومی 6 یا 7 سالی۔ تو ایشانی لوگ سرا بوتا بم، اے دو ڈنا بوتگا، چون بچتگا، اللہ کسر بھی بچاری نیت۔ مات، برات، پت، گوار، بگر بدار، درو شہید۔ تو اے کہ شہید بی، نو ہمیں گونڈو گروگا وتی ماتے واسطہ۔ دومی گونڈو چی؟ 7 سالی گونڈو ہی۔ 7 سالی گونڈو وتی ہمیں کستریں براتا را تسلی دیگا انت۔ اے ویڈیو شنگ بوت۔ اے ویڈیو منی دیما گوست۔ یقین بکن، من یاد نبی، ماہی دو ماہ ساری، خیر من تاریخ نہ لکھتا، بلے دو ماہ ساری تقریباً اے شعر انت۔ گڑا من ساتیان گو من شعر بستا، بلے من ندانی کدی من موقع رسی من بجین۔ شما من کرا لکھتا موجود ہاں، بلے ہما موقع شاید نو ہمیشی اتک۔ چیا کہ شام فتح بوت، اللہ پاک موقع، ہر چی وتی موقع بیت۔ تو لتی شعر ہاں، امید ہے کہ انشاءاللہ شمارا پسند بوت۔ شم گوش بدارت۔ دو گونڈکیں براتاں چو پل ء شوکین انت۔ دو گونڈکیں براتاں چو پل ء شوکین انت۔ اشانی قصہ مزن کوہاں گراں جوکین انت۔ یعنی اشانی قصہ باز دردناک انت۔ اشانی لوگ سرا دشمنانی بم کپتا۔ پت و مات و گوار و برات ہرچی است رفتا۔ درو وفات بوتگنت۔ اسرائیل مدام جنتیں زہگ و زالبولاں، گوستگیں دور کتا انچیں کار منگولاں۔ ظالمیں منگولانی کارانی بوتگ انت۔ سمجھتے نا، غیر قانونی آن جنگ کتا۔ قانونی نہیں کہ تو گونڈکیں چک و پیرین و جنین آدم بجن۔ عجیب یعنی۔ گونڈکیں چکاں بکش، پیریں کماشیں زالاں، طفل چا گوانزگا فریاد جننت و نالاں۔ اسپتالانا بجاں بزگیں بیماراں بکش، چی گوشت کنے تو اشاں یک یک بگوش۔ آ برات وتی برات کنت امبازاں، تو بس کن مگری مے و تئی غم بازاں۔ تئی مات و پت شہیداں شتاں جنت ءَ، رحمانی ذات رحم کنوک رحمت ءَ۔ من تو مزن بمبی رنگ ءَ راں درسیناں، جہاد برکت ءَ من تو اشان ءَ ترسیناں۔ مے دل تہا چی گرک جنت و شادابی، ہما روچ کہ اقصی بکنت آزادی۔ عاجز جہاد برکت چمشانک مدام، عاجز جہاد برکت چمشانک مدام۔ آ روچ نئیں دور کہ آباد بی شام۔ اے من ساری چہ اللہ من دلا دا کہ شام آزاد بیت۔ حالانکہ آ ٹیم با اے وڑیں اثر رسوخ نیست، بلے اللہ دلا دنت۔ موتی شعرے توکا مان کت کہ آ روچ دور نئیں کہ شام آزاد بیت۔ الحمدللہ، مسلماناں شمارا مبارک بہ بیت، شام آزاد بوت، شام فتح بوت، شام مجاہداں ملکارا قبضہ کت، 136,000 ہما مردم کہ باریں چون چون سال جیل بوتگاں آزاداں، مرچی آ روگاں وتی لوگا، آنی پیریں پت و مات آہرا بگلا کنگایاں۔ باز پت و مات ہمے غم ءَ مرتگاں، باز مطلب اشیں کہ انتظار ءَ آ مرت و آ شتنت قبرا، بلے آئیں آ کہ زندگاں وتی چکان ءَ گندگایاں۔ کسانیں نوجوان و پیر و کماش انت، ہما ٹیمبا ظالما جیل کتا اور انچو زیر زمین کہ راہ اشان ندیستا، چونشانی راہ ظالما اشان انچیں قیدا کتا، نہ اشان گوات دیستا، نہ اشان دگہ روشنی دیستا۔ چوشیں گڑا ظلم، ای وڑ گڑا مردم ظلم کنت۔ ہائے ظالماں، شمے دستا کہ حکومتی کپت شما وتارا پیش داشت۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ آ روچ دور نہ انت کہ اللہ پاک فلسطین آزاد کنت۔ آ روچ دور نہ انت کہ انشاءاللہ مسجد اقصی آزاد بیت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے حدیث گوش دار، دلاں سرد کرت وتی۔ اللہ ءِ رسول ءِ گپانی سرا منا و ترا صد در صد یقین انت، ہچ شک نیست۔ ہر مسلمان وتی نبی ءِ گپ ءِ سرا یقین بوگیت۔ سبحان اللہ۔ واللہ اے حدیث مردم ءِ چمانی ارساں ریچیت کہ اللہ ءِ رسول چون پیشگوئی فرمائیت۔ واجہ فرمائیت، فبينما هو كذلك إذ هبط عيسى ابن مريم بشرقي دمشق عند المنارة۔ ہائے ہائے، گپا گوش دارت۔ انو کہ مسجد اموی، دمشق جام مسجد، وقتی کہ اشاں آزاد کت، الحمدللہ، ای توکا ویڈیو بنائینگ بوگا انت۔ باریں چون سالیں مسجدا نماز نہ بوتا، بانگ نہ بوتا۔ اے ظالماں نماز و بانگ سرا بھی پابندی جتا۔ چیا کہ حضرت امیر معاویہ حکومتیا ہمائی نام سر بنتا۔ اے ظالم حضرت امیر معاویہ قبرا پہ چمپل جنگا انت، اے ومواد دیستا۔ ویڈیوانی توکا اے ظالم۔ تو اللہ رسول فرمائنت، آ روچ پیداک انت، وقتی کہ عیسیٰ بن مریم دمشق مسجدا، عیسیٰ بن مریم وقتی کہ نازل بیت، ہما یک مینارہ سرا نازل بیت، ہما اسپیتیں مینارہ سرا حضرت عیسیٰ را زردیں گد گورا بیت، حضرت عیسیٰ دوئیں دست پرشتانی کوپگا چو ایر بیت۔ حضرت عیسیٰ وقتی کیت انت، آئی سرا آپ پٹگا بیت، تو شزن لولویں قطریں آپ انگے پیدا کنت۔ حضرت عیسیٰ وقتی کیت انت، تو درو زاناں کہ حضرت عیسیٰ یہاں چہ آسمان چہ نازل بوتت۔ حضرت عیسیٰ انو اللہ پاک آرا دوبارہ کاریت۔ آ ادا کیت انت دوبارہ۔ تو اللہ رسول فرمائنت، صحب، یعنی کہ نماز کے ٹیم بیت۔ گڑا آ گوشن کہ واجہ دیما بو تو نماز دے، گوشی نہ، شمے مستر، شمے امیر وت نماز بدن۔ آ امیر کہ حضرت امام مہدی بیت۔ حضرت امام مہدی ہما ٹیمبا نزول، ہما ٹیمبا یعنی کہ ظاہر بی وقتی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیت انت۔ سمجھتے نا؟ تو حضرت مہدی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ای مل کر جہاد کننت۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنت، ای مطلب اشیں کہ ولا يجد ريح نفسه، یعنی أحدا إلا مات۔ حضرت عیسیٰ را اللہ انچیں طاقت دنت، آئی پونزے جو گوات انت، اللہ پاک ای گوات تو انچیں طاقت دنت کہ ای گوات وقتی کہ لگی کشیت مردمارا۔ ای گوات یعنی ہما تو ہمیں بسمجھ کہ اسنائپر فیرارا چشیں طاقت نہیں کہ حضرت عیسیٰ پونزا چہ گوات اللہ پاک جاری کنت۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنت، ہمودا کہ چم کار کنت حضرت عیسیٰ پونزے گوات ہمودا تک سر بیت۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پدا لد، باب لد، ہمودا دجال آرا گندیت، ہمودا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال آرا قتل کنت۔ اے دجال کیت انت، اللہ رسول فرمائنت، 40 روچی زمین سر بیت۔ ای دجال کیت ادا مزید پدا ظلم کنتے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دجال کشگا اور دجال را کشیت۔ تو منی عزیزاں، منی تئی مکمل ایمان انت۔ اللہ رسول پیشین گوئی مکمل بوت، شام آئی فتح بوت۔ نو انشاءاللہ قیامت قریب انت۔ نو انتظار انت دجال و حضرت مہدی و حضرت عیسیٰ۔ تو اشیا چہ ساری وتارا دین واسطہ تیار بکن، من تو وتارا دین واسطہ آمادہ بکن۔ واجہ فرمان، فينزل عيسى ابن مريم فيقول أميرهم تعال صل لنا، فيقول لا، إن بعضكم على بعض أمراء، تكرمة الله هذه الأمة. تو حضرت عیسی کہ نازل بیت، تو فجر نماز ء یا کجام نماز بیت، تو ہما نماز ء ای امیر حضرت عیسی رچی واجہ تو دیما بو۔ اوشی نا نا، دیما شما وت ببت، وت نماز بدیت، شما دیما وت ببت۔ تو برال ای روچ پیداک انشاءاللہ، سوشل میڈیا دوریں، انشاءاللہ ما شما درسیں چیزاں ویڈیو توکا وتی موبائلانی توکا گندن کہ اللہ پاک بچار چہ پیما فراوانی کت۔ حضرت عیسی نازل بوگ بی انشاءاللہ اودے مسلمان ہر ٹیم آماداں ترا ویڈیو سر بیت۔ تو لہذا گپا بسمجھت کہ وتی جہاد گما محبت بکنت، اعلاء کلمت اللہ خاطرا وتی جان قربان کنگا چہ مترست۔ و یقین بکنت کہ اللہ پاک انشاءاللہ آ روچا کاریت کہ ای چیز درو بنتیں، لہذا وتی اسلام مضبوط بکنت۔ منی تی حالت کا ادا سریں کہ من تو نماز چی پش کپتگاں۔ خدارا چو مکنت، وتی نمازانی پابندی بکنت، وتی دینا مضبوط بدارت۔ دعا بکنت کہ اللہ پاک مار و شمارا ہر وقت فتوحات نصیب بکن۔ و دعا بکن اللہ اسرائیل را ذلیل و خوار بکن۔ اللہ سجین دشمنانا نیست و نابود بکن۔ اللہ پاک سجین آنا یعنی کہ در بدر خاک پہ سر بکن اور مسلمانانی ہما پیشی اللہ پاک عزت و اکرام بحال بکنت۔ دعا بکنیں مدرسانی واسطہ اللہ پاک مدرسہ آباد کامیاب بکن۔ دعا بکن عبداللطیف جان، مل جان واسطہ اللہ پاک آباد کامیاب بکن۔ جہانزیب پنجگوری، ابو محمد ظہیر صدیق خارانی، اللہ شان آباد کامیاب بکن۔ دعا بکن عبدالشکور شیخی، حاجی یوسف، الہی بشک اواران، مختیار احمد، صورت علی خارانی، اللہ شان آباد کامیاب بکن۔ من مخیر حضرات معاونین واسطہ دعا کن اللہ آنا آباد کامیاب بکن۔ اللہ آنا جملہ مشکلات پریشانی چہ نجات بداں۔ بھائی عبدالرحمن واسطہ دعا کن، اللہ را جنت الفردوس نصیب بکن، اللہ اہل خانہ را آباد کامیاب بکن۔ دعا بکن مئے ذگری برادری را اللہ نصیحت، اللہ پاک مئے ذگری برادری را ہدایت بدت، ای نصیحت قبول بکنت، ای راہ حقا وتی در بگیجنت۔ دعا بکنت کہ اللہ پاک ما و شما ہمینچو مردم ہمیں گوشدارگن، اللہ درسان دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا بکن۔ دعا بکنت کہ اللہ پاک مجاہدانی مدد بکن، فلسطین مدد بکن، اللہ پاک حماس مجاہدین مدد بکن، ملک شام مجاہدین اللہ مزید ترقی بدنت۔ اور دعا بکن اللہ پاک اسرائیل نشان عبرت بکنت، اور اللہ پاک میں ہرچی کہ مریضان شفا بدنت، ہرچی کہ وفاتن اللہ نی قبران پر نور بکن۔ میں چمدا چی وتی بیانا گو ہمیں انشاءاللہ خوشیا کہ ملک شام آزاد بوتا، ما شما درو گل بباں چیزے توکا، اور ہمیں خوشیا انشاءاللہ اختتام کیں۔ اور اللہ شکر ادا کیں، الحمدللہ۔ اور اللہ شکر انت۔ چمدا چی وتی بیان ابھی اختتام کی، وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔ یک مریض یا دعائے درخواست کتا، بھائی عبدالرحمن والد صاحب مریض انت اور بھائی ذاکر لوگی مریض انت، دعا کنے اللہ شان شفا عطا بکن اور اللہ پاک شان صحت و سلامتی بکن۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها. ومن يسعى إلى العلي